Tathoilui madai gu ladbam gase mangiu khailujiu, malummai gu mathabo nai agi-manaibo. Malummai gu mathabo nai agi-manaibo chiubo ladbam ga phuira leng kamkhe. Karingting haise matha ringabo, paren chania gu ladbam se matha ringabo khatdi agi-manaibo, paren tachat gu ladbam se ronna ye chiusai, aliu wa kaki phiu suanra khatdi aliu leng Tingwang, aliutu rankhai piu pageng hang mide, bamlakde chiubo si aliu dinlujiu dinkhai lanlanjiu bamme. Aliu sichiu sai aliutu rankhaira pageng bamlakde. Sichiu lunglui sai, karingting haise matha ringabo ronna, agi-manaibo ronna phuijiu lung-e sai, dejiukha wiralo. Chiudi karingting haise chariubo, kabuakbo, chiumaksai chunsa jengsabo nai, chunwibo, matha malabo, chiumaksai, chari kangambo, wadi thiubo, mali malanbo, chiuwi sawibo di aliu tana chiujiu tad tao-e kachiubo si aliu si-e. Chiuwi yo, wibo matha ringabo sironna, lungwi singkiubo sironna, aliu phiujiu bamme sai, karingting gu pawan sira makge, karingting gu pamphanne sise chiu sira aliu ningtao bamlu-e. Sigasu dekamjiu, aram magu pastor ra, haikumbo chariu magenthiubo lamga dinlu dinlan, dinlu dinlan lan bamjiulo chiu bamjiu lu-e. Naliu ninnai kamchang wangjiu bamthuga aliu chiujiu phuikhangjiu kabambo haisidi sunai, padum ma tathoilui mangiu charuk tu phuikhangbo sidi kachariubo, nkha kheng kharabo ladbam di phuilan di sune. Sigasu haisiniu di pamalan thiu lakge. Chiudi haise Tingwang gu ladkeng ga raokhaijiu bambo-e. Tathoilui haise aliu karingting ga, nataoga chiubo, ariak khang thiujiu bamme. Chunwibo di bamme, chunsabo di bamme, alungpombo di bamme. Wi aliu padum tathoilui sumga phui kamibo, paliu piang kaphi khailo, paliu ja tung jum tu kamba khailo. Chiujiu chalung pombo, alung kim kamakbo, alung pombo lad di aliu phuimi-e. Suina phuila kha ladbadi sichiubo ladkeng di ngao sune. Chiujiu tathoilui phuikhang haise chiujiu, alung pombo di, kanchumbo, chunsabo di, sigasu chunwibo di, mali malanjiu kabambo, Tingwang tu thuonjiu kabambo wan di, chiujiu aringting gu padjiu kabambo se, atu aleng aracham, chamai ring racham kumjiu raokhaijiu bamme. Chiujiu kenjiu ken khangkhang sai aliu tathoilui haise, aleng, aringting gu lunlung haise chiujiu raokhaijiu bamme. Aliu de katang phuikhang salo si makge, phuira phuikam lakge, chiudi ya, patien karaibo, pamphan kumra chiujiu phuikhang raleng kamne. Chiudi Christmas sunai wanglan sai, December padsai, Advent season gu kawi chamdi din su raleng kamne. Chiujiu takum kasan palan January lungra tingkum su raleng jeng siniu, palam katam padin nane, February wangjiu aliu delam ga dikhe chiubo aliu kakheng chiudi bamkhe. Chiujiu tathoilui haisiniu karingting ga padjiu kabambo lunlung din haise, aliutu pi maningtao khaina len chiu bamme. Haiga, tathoilui madai haise di, kachariubo wan-ga Tingwang tu kubo haise, ba raokhaijiu bamme. Chiujiu, Tingwang tu kubo gasu, kamalum maidung kangniu Tingwang tu kubo gasu, matha ringabo nai, agi-manaibo haise wang-e, wang-e kachiubo haise, aliu phuikiu raleng kamkhe. Chiujiu, tathoilui madai haise, dekum wan-ga lo kachiubo raokhai makge. David niura raokhaibo-e kachiubo ra khai bamde. Chiudi dekum wan-ga lo chiubo si-e. Sum haisira, panahpiu Absalom khugasu pak takim matingga, marin takim matingga raokhaibo-e, chiujiu masan siakjiu raokhai-e. Chiudi madai haisira dechiu wan-ga lo kachiubo si raokhai makge. Raokhai makjiu bam tadi, chiujiu sibo pasai nuangga raokhaibo se, raokhaibo paduan ga se, o, pasuangga raokhaibo gu niu duan mathakge, pachien kanabo mathakge, cham mathakge, kachiubo di lukhaibo sui-e. Chiusai haibo tathoilui sum gu duan ga ye, kachiubo di maning lukhaibo sui-e. Sigasu, David khuga katam tambo kachariubo, kachiubo si pamalan si makjiu padkhai mibo si, aliu chiujiu Bible ga kengjiu ngao-e. Chiubo di tathoi lui rongga, haiga kenjiu kabam haise, paringting pakhuga pad kamibo, pakhu kachariubo, kamanabo hinagu racham se, chalui thiujiu raokhaijiu bam-e. Paniu chawang Saul khugasu di paktad kenbo si di aliu si-e. Haise, karaibo Samuel, makai madai, makai miu, makai jarao chiu sibo, makai chiu wi khangbo se, tathoi, David niu chawang Saul khuga paktad kenbo si aliu racham si ngao-e. Sigasu, karaibo Samuel, padum samriu ga se, Amalek maidung khangniu Ziklag ga wangjiu, Ziklag tu kamsa lujiu, panao panah maidung khang tu min tadmibo racham si di ngao-e. Sigasuniu Sheba kachiubo papiu niu di pawang bamtu asutbo se ngao-e. Chiujiu pakhuga kadam katambo, kachariubo, magenthiubo kachiubo si ngao-e. Chiujiu haibo tingga ye, chiubo raokhai makde. Chiudi, David niu pakhuga kachariubo pad kalubo se, maningtaojiu, haibo tathoi lui, Tingwang khuga nkha khaira khengbo kachiubo haise, pa kaji pale chiura aliu lukhaibo sui-e. Chiujiu David khuga chariubo, wajiu kha paijiu bam tadi, chariubo dam lengtao khaijiu bam tadi, David niura malumbo ringtingse lunglin khai mi-e. Chawang mairong gasuniu, Tingwang tu kasibo chawang David kumbo mai khatnadi ha-e chiu-e. Chawang maiyo panahpiu Solomon haise kadihpiriga ningting kachambo chawang-e chiu-e. Chiubam tadi, papiu David kumjiu di makge, papiu David kumjiu chari tang makge, papiu David kumjiu pakendi makge, maidung khangniu sibo chakhuang thiukhaibo se tang makge. Sigasu, kakiki makumjiu, papiu David kumjiu pa chara si tanglu makge chiubo si di aliu Bible ken maga, chawang mai racham ken maga sijiu bamme. Chiujiu, chiubo chariu chariu khai mijiu bam tadi, chawang David niu kamalumbo ringtingse lunglin khai mi. Chiusai, malummai dechiujiu lunglo kachiubo se aliu makumbo sui-e. Aliu haibo tathoi lui madai gu ladbam phuira leng jengga siniu, palang karaiboga malummai ringting haise dechiulo kachiubo si, maningtao leng khe. Malummai ringting haise, kalu din kami kumga chunwibo, matha malabo, wajiukha kawibo, aleng mali malanbo wadi wang-e. Na, chakha chami, chamaksa kabakpi, langchiujiu wai magiu tingkhai manai di thiu-e. Chiu nakhat kum manaira, dega nang chiukhai ralo chiubo simakjiu, sunkhiang gan ma, jiangsangki ma, chiujiu, kabambambo kapio malujiu, nang chiu manai di thiu-e. Sikumjiu katam tambo sisira kamalabo-e. Chiudi kakungbo kachiusa khuga kaborbo, alung kachariubo kachiubo di akhuga wang-e tadtao-e. Chiujiu haise nai khat ronna makge, palun khat ronna makge kachiubo di aliu maningtao-e. Hai tathoi lui khatga se ken maga, atu gukhaibo Tingwang yo, Iniu kuboga atu paoka khailo. Iniu chariu magenthiubo tingga atu khakhaira nang wangkhai-e. Tuhoidi atu lungsajiu athoi chiukhailo. Karai gadi para athoi, paniu chariubo paokhaibo tingga para athoise kenka khai bi-e. Chiujiu tuhoidi ara athoise chiukhailo chiujiu wanglanjiu bamme. Chiujiu chamai gu karingting haise, palun khat ronna makge, khat loisai khat wanglan, khat loisai khat wanglan kachiubo di bamme. Chiubo di haibo tathoi lui haise ngaojiu bamme. Chiujiu haikumbo wan wang matingga haise, aliu dechiujiu lunglo, nang dechiu kengkaklo. Chiubo sira, nang i maning raleng bamme, maniu raleng pageng bamme, sinai cham, haikumbo chariu wan wang matingga, nang i dechiu ralo kachiubo sira, aliu si raleng pageng bamme, kadienjiu bam raleng pageng bamme. Yo, chunwi mathabo wandi, chariu magenthiubo wandi, aliu dechiu lung ralo, dechiu kengkak ralo. Chiubose, aliu Christian mai chiujiu, sijiu lung raleng, kadienjiu lung raleng pageng bamme. Chiubose, haibo ladbam maniu aliutu pi maningtao khaijiu bamme. Haiga kabuakjiu kabambo chiumaksai, tathoi lui karao piu David gu kachariu gu si degu lo kachiubose, aliu phuisai, paren niagase ngao-e. Kin kaloi khe, chamai nahdung, naliuniu atu dethengkha kam mangam bam ralo. Haise kam mangam bam ralo, mangambo kam mangam khaibose, khatdi, pageng habo situ naliuniu kungjiu, dethengkha maji makbo saisui tad bam ralo. Chiu, maji makbo haise degu tulo chiusai, maji makbo lad dinbo, kamaobo lad din khaijiu kabam haisitu-e. Chiusai, haiga David tu kam kabuak khaijiu kabam haise, delo chiusai, patu kam mangam khaijiu kabambo, pa chawang khatle. Chiujiu bam tadi, dekam kam mangambo daojiu bamlo. Panahpiu niu pawang bam asutboga, pa ping bamma, mangam bamma, dechiu bam kara kumlo. Puipiu kathiu maidung kang naliu sikumbo ringting tadtao bamra. Chiumaksai niu nahmai thiujiu bam tadi sikumbo ringting, kam mangambo, dechiu wan-ga aliu kam mangambo bambo tadtao khaibi bam bamma. Haisira, hainiu maolujiu mangambo makge. Maidung khangniu patu kam mangam khaijiu bambo-e. David hai saolo chiubo aliu si-e. Pa haisira, aliu gu David kumjiu charatu kasibo, chawang marungga pakum mamai khatnadi ha-e chiubo-e. Chiujiu, de sikum mamai thiujiu bam tadi, pa dechiujiu kam mangambo chiubose pakhuga daojiu bamlo. Chamai nahdung, naliu atu dethengkha kam mangam bam ralo chiu-e. Sigasu, pageng habo chiumaksai maji makbo lad, paliu rusiat dinbo lad haisidi patu dinkhaijiu bamme. Patu hiambo chiura ma, chakhum paokhaibo, maji makbo lad wang paokhaijiu bamjiu ma, patu kasa madam khaijiu bamjiu ma, degu lo si makge. O, sichiu-e suang, sikinam ra sichiu-e sa, sichiu-e suang maji makbo lad, sikhen khennajiu wang paokhaijiu bamma. Chiumaksai pagu, patu din masa khaibo, o, chawang David ra sichiu-e suang, sichiu-e suang, din masa khaibo di bamma. Si makge, chiudi haiga maji makbo lad dinjiu bambo, paliu rusiat dinjiu kabambose haiga chiujiu bamme. Haisi David gu chariubo, David niu palung tanglakjiu bambo, David tu kam kabuakjiu bambo haise. Haikumbo ringting haisidi atu, natu din kadabo sui-e, nao akhuga padjiu bamlu wi-e. Phuikhe, haichiubo wang matingga, David khuga chariu magenthiubo wangbo tingga, David khuga kabuakbo wangbo tingga, paniu chiu kenkak milo. Paniu, haiga chiu dechiu kenkak milo kachiu haise, malummai, kamalum mai gu lunlung se ngao-e. Kamalum bammai gu ringtingga, chariu magenthiubo di wang-e, thamman madi wang-e. Chiujiu sikumbo ringting, sikumbo wang matingga se, aliu se dechiujiu kenkak ralo. Chiujiu malummai gu, kamalummai gu lunlung kachiubo ga se aliu phui matai khe. Paren khat se aliu kenleng khe, atu gukhai pao Tingwang yo, Iniu kuboga atu paokak khailo. Iniu chariu magenthiubo tingga, atu khakhaira nang wangkhai-e, tuhoidi lungsajiu athoi chiukhailo. Paren sumdi kenleng khe, tacheng matimmaitu Rapiu niu pagu thiura kadakhai mi patu maningtao khailo. Sichiujiu Iniu patu kuboga paniu alad chiukhai bi-e. Tingwang khuga paokhaibo, Tingwang tu kubo chiu-e. Iniu kuboga, paren khaibo side, paren sumbo side, Iniu patu kuboga chiu-e. Haikumbo wan wang tingga, Tingwang tu kubo kachiubo haise, Tingwang khuga paokhaibo, achiu maksai aliuniu kakheng thiubo kachiubo haise. Kakheng thiubo, chiu maksai Tingwang khuga paokhaijiu chiubo haise, nakhuga chariu ju mijiu, nang la ju mijiu, pawan siakga kengkak makdao la mijiu, nang khudung kiujiu kakheng thiu, nang, chiu maksai kakheng thiu, nang lulak bam lubo-e. Chiudi sibo wan siakga tadi, Tingwang khuga alungsa Tingwang yo chiujiu paokhaibo se, Tingwang khuga kakheng thiubo-e. Haise, Nehemiah rathoi se maningtao leng khe, tathupi kebo, tengpi kebo rathoi chiujiu, arrow shot prayer chiu-e, Nehemiah rathoi situ. Yo, naleng, pawan kawi pikhaijiu, kakheng thiu thengjiu, nagu chariubo saokhai raleng, namikdui kiujiu naronna, najiramga, chiu maksai charakyga, nsuan kalu, chiu maksai tamiu wan ga, paokhai raleng pawan dao wang khe di sui-e. Chiu dao ma wang khe tadi sibo wan siaknaga, Rapiu chiujiu, kengkak ga paokhaijiu kabam haiside, Tingwang chiukhaijiu bambo-e. Siside, Tingwang khuga nang paokhaijiu bambo-e. Chiujiu, haiga, kamalum maigu ringting kachiubo haise, chariu magenthiubo wangbo tingga, Tingwang khuga paokhaibo kachiubo haise-e. Rapiu atu khakhailo kachiubo haise-e. Tingwang tu kubo kachiubo haise-e. Sigasu paren madai ni aliu kenleng khe, pingbo niu phuilujiu nuan kam mitulo. Haibo lamga naronna najiga, maliu makjiu makum mawi lulo chiu-e. Pingbo niu phuilujiu, chiubo ladkeng haise, Bible katam maga, translation katam maga phuisai, nalung pomjiu, nuan kam mitulo, nang nalung pom bambo wan-ga, nalung pom siniu nuan ga jukhai mitulo, chiubo ladbam si-e, parambara. Ephesamai, madai gu makai charuk gu ladbam se kenkhaine. Ephesamai, Ephesians chapter 4, verse 26. Naliu lungpomdi nuan kamtang mitulo, khatdi naliu lungpombo niu naimik pijiu ngut mitulo, chiubo ladbam si-e. Haiga, pingbo niu phuilujiu nuan kam mitulo, chiubo gu ramba khat haise. Nang nalung pomjiu bam tadi sisiniu nuan kikhai mitulo. Chiusai nalung pom makge chiubo di makge. Ja, ai chamaina chiusai sisai alung pom nangjiu bam tadi sise nuan ga pi kahiam gu, chiumaksai nuan gu lungpom si pithiu khai dulo. Sisiniu pi kahiam maleng pawan pikhai dulo, chiubo-e. Chiusai haiga degumbo lungpom dulo. Mainiu atu kasa kamdi sigase nalung pom nangjiu bam tadi patu aronna kengkak mitulo. Chiudi sibo sung, haibo lamga, 4 gu B gase, haibo lamga, naronna, najiga, maliu makjiu makum mawi lulo. Chiusai, Tingwang tu kasimai, malum kamakmai, lunlung sira dilo. Paliu lungpomjiu Tingwang, paliu lungpomjiu, paliu khenrang thiubo. Chiudi kamalum mai lunlung sira, paliu lungpombo se, Tingwang khuga paokhaibo, Tingwang khuga mangiu khaibo, kachiu haise. Chiujiu malum maigu ringting haise, pakhuga paokhaibo sirun makjiu, aronna makum sibo, wa makumjiu lungbo, aronna atu thinriapjiu lungbo kachiu haise. Chiu haisedi, tuhoi paren madai ga hainidi ngao-e. Sigasu, paren mangiu ga sikian nansai, majibo rathakse Rapiu khuga kakhaijiu, patu malum lulo chiu-e. Malumbo kachiu haisidi aliu kamalum maibo ringting-e. Chiusai aliu Christian thiubo kachiu haise kamalum mai chiubo de. Detu malumjiu, Jesu tu malumjiu. Jesu tu Arapiu-e chiujiu lukhai lubo mai. Atu rankhai piu-e chiujiu malum kalu mai. Situ Christian mai chiubo de. Chiusai aliu Christian mai kamalum maibo lunlung haise dechiu ralo. Pawan ga machang nang malum bamma chiubo si, patu malum lulo chiu-e. Nagu school fee naheng changla tangla chiu kabam maise nang Tingwang khuga malum bamma. Maidung kania, nakining maidung kania, nasingna maidung kania, natu nalung kampom khaibo wan gase nang Tingwang tu malum bamma. School fee pi raleng habo gara Tingwang tu malum raleng kum makge. Chiudi akining mai, asingna maidung kaniu atu kenkhaibo gara malum raleng haise kumbi bamsune. Haisi-e, patu malum lulo. Iniu chariu magenthiubo tingga atu khakhaira nang wangkhai-e. Tuhoidi atu lungsajiu athoi chiukhailo. Chiujiu kabam haise, deton jeng nilo, hui malanlan maga. Chamai nadungniu naliu atu dethen kha kam mangam bamralo. Dethen kha maji makbo saisui tad bamralo. Chiubo si, haikumbo wan wangbo tingga, aliu Tingwang tu malum bamma. Jesu tu kamalum bammai thiu bamma kachiubo si, aliu makum kaloi-e. Chiujiu, kamalum mai lunlung haise, Tingwang khuga paokhaibo, wa makum sijiu lungbo, khatdi malumjiu lungbo kachiu haisi-e chiubo si, haibo ladbambo su aliu maningtao-e. Malum mai lunlung, aliu kamalum bammai chiujiu kamalumbo lunlung se lungkhaiboga, kamalum maidung kangleng, Tingwang niu pikhaibo si degulo, Tingwang niu kenkak khaibo si degulo. Pasumbo chiujiu, paren khatgu bi se kennakhe, Iniu magenthiubo tingga atu khakhaira nang wangkhai-e. Tingwang niu atu kenkak khaibi-e, arathoi chiukhaibi-e, atu khakhaibi-e. Chiubo si, si paren khatgu bi ga sidi bamde, paren sum ga sidi bamde. Sichiujiu Iniu patu kuboga paniu alad chiukhai bi-e. Chiu-e. Paniu malum maidung kangniu chariubo wangbo tingga, pakhuga paokhaibo tingga, atu kenkak khai bi-e. Arathoi haise chiukhai bi-e. Arathoi chiukhaibo tingga dechiulo. Arathoi chiukhaibo tingga, akhuga degu wangkhailo. Aliu kamalum mai thiujiu thiujiu, akhuga chariu magenthiubo wangjiu bam tade, achun tang kamakbo wangjiu bambo wan tade. Ai, Tingwang khuga mangiu khai mangaibo, o chiu maksai, Jesu khuga mangiu khai ni makjiu ma, chiu maksai, mangaijiu ma, Jesu khuga mangiu khai pingjiu ma, simakde. Chiudi, aliu Rawang khuga mangiu khai ni makbo, mangiu khai kamakbo, kengjiu di bamme. Aronna, akhen rang thiubo, achun, ainiu kamaningboga tadkhai leng. Chiu maksai ai maningbo saisuijiu kenkakbo, kachiu haisidi habo makge. Chiujiu, chariu magenthiubo wangbo tingga, o matric fail thiu-e sa, NEET pad makge sa, a ira pagu top 10 ronna jao makge sa, chiujiu, ariak nahamai, mairam maihi lam, paliu ringting, paliu ronna lu kamibo racham di aliu chiujiu bamme. Sigasu, theng kadi maidung kaniu di, lungwi sikhiu maidung kaniu di, paliu ringting, lu paliu ronna lu kamibo di racham di aliu chiujiu bamme. Chiu haise de jeng ganiulo, agu chariu aronna phung maidung jeng gasuniu-e. Agu chariu haise aronna phung mara-e. Arapiu khuga paokhailo chiubo mama chariu de din bamse. Sironna makjiu, Bible ganiu de, chariu mai hina akhuga wanglo chiu bam. Chila sichiu ma. Chiujiu, sichiu makjiu, Tingwang khuga paokhaibo gase, Tingwang niu kengkak khai-e, arathoi se chiukhai-e chiujiu, paren khatga sumga si ngaokhai-e. Chiujiu sise paniu kengkak khai bibo sidi gulo kachiubo se, paren chania ga, tachat ga, phuibo ga ngao-e. Nangniu atu pikhaibo ringabo sira chiu-e. Katiu kasa kengjiu bammai suang di chiu-e. Lungwi singkhiumai, chawang maidung khang suang de, theng kadi masuang khang de, chiu kam sak kam lakjiu kabam maidung khang suang de, Tingwang niu pikhaibo ringabo, matha ringabo haisira wi kiu-e. Sigasu tachat gase, Iniu kala kiu gapda aman saijiu jitad mi-e chiu-e. I mathakjiu jiujiu mathak lu-e, I jipjiu jiujiu jip lu-e chiu-e. Chariu magenthiubo wajiukha wangjiu bam tade, amik remmai wajiukha bamjiu bam tade, akiningmai asingnamai niu atu wajiukha atumjiu bam tade, akhuga agi-manaibo si bamme. I mathakjiu jiujiu mathak lu-e, mathak lu-e kachiubo se, haiga tathoi lui karao niu pakhuga dao kalubose, pakhuga experience thiu kalubose raokhaijiu bamme. Mungkum khaibo ladbam thiujiu, maksai kanambo ladbam thiujiu aliu chiujiu phui khe, aliu ringting, aliugu lulung chiudi chiujiu dindaojiu phui matai khe. Kaludi maniu khai mibo-e, nakhuga chariubo wangbo tingga nang dechiulo. Chalad tu dinjiu, cham laga chiubo tingga, apuk so, sisi thin so, siki sikameng khoi so, cha aronna maningthuak kamgap chiubo sima. Yo, sichiudi maji bam nagu-e, kawi maleng bam nagu-e. Chiudi, iniu kamaniujiu bam sira, sikumbo wan wangbo tingga nagu rai kachangbo lungchunse, chiumaksai nagu rai kachangbo makumse, delam khailo chiubo tu-e. Sichiu wangbo tingga, nang Tingwang khuga maniu kharai ma, chiumaksai kalu dinmi kumjiu, aronna maningthuak cha aronna kamanimsi kambo chiulo chiubo si. Aliu Christian mai, chiumaksai kamalumbo maigu ringting thiu-e sai, sikumbo wan-ga sidi raithuboga, Rapiu, Rapiu chiujiu aliu paokhai rabo tha-e. Mainiu natu maksai nasingna tu maokhaiboga nang dechiulo. Atu maokhaiboga ra, pazai khaga ai leng luwi-e, leng wi-e. Chiudi nasingna tu maokhaiboga, nanao nanah tu maokhaiboga nang dechiu kengkaklo. Akhuga, ai chamaina thiujiu, ai azai lumjiu, aronna, aphi beng chiumaksai, agu, achun puang paibo siniu kengkak raibo si thiu thiu-e. Chiudi haiga aliu dinjiu kabam kumjiu, sichiu mi makra-e chiubo si. Tingwang niu pakhuga paokhai raleng jeng gasuniu, patu ku raleng jeng gasuniu, khuanjiu bambo-e chiubo haise, Tingwang ladkeng hainiu aliutu pi maningtao khai ralengjiu bamme. Aliu sijiu bambo, kenlu ken ralengjiu bambo, kaheng thiuboga kenwibo, khatdi Tingwang gu promises dung phuiboga aliu phuilu phui ralengjiu bambo, aliutu kam matha khaijiu kabambo, Bible bam kasia chiujiu phui lakge. Jeremiah makai sipiu gu, kariu khat ganiu kariu sum si kenkhaine, din kaloi lakge. Iniu wa hina sibamme, naliutu pi magenthiu makra, pijiu aman khaira, pasai leng kawi pikhaira, Iniu rangkhai bamme, bambo-e. Naliuniu akhuga wangjiu khengrabo-e, siga Iniu paokak khairabo-e. Naliuniu atu phiurabo-e, siga naliuniu daorabo-e, palamra naliu lungchun pakhiangnaniu atu phiu-e. Khengrabo-e, phiurabo-e, siga pikhairabo-e, siga daorabo-e chiu-e. Sigasu sibo duan ga Tingwang niu aliu leng love letter pikhaijiu kabambo, telephone number kawibo pikhaijiu kabambo, Jeremiah 33 gu 3. Jiu, atu kulo chiu sanga, atu kulo chiusai Iniu paokak khai bine. Nangniu wadao di si matai makbo, maisuang habo, nai tasibo lamga, Iniu natu dinkhai bine. Haise telephone number suangdi, anao nambo, chiumaksai ai marai puibo, ai marai puibo number suangdi kawibo number. Atu kulo, Tingwang niu atu kulo, atu kulo chiujiu pikhaijiu kabambo Bible bamme. Jeremiah 33 gu 3 lad bamme se. Sigasu Matthew chania gu, chania gu lad bam sidi aliu sijiu bamme jiu. Kenleng khe, khenglo naliu leng pikhai bine, phiulo naliuniu daolune, nkham maganlo naliu leng lekhai bine. Sigasu, kariu tachat, Matthew kariu tachat, kariu khat gu makai tachat haiside. Chabang kariu phungjiu magenthiu chariumai hina, akhuga wanglo, Iniu naliutu pi matha khai bine. Wangjiu, agu wangkham phunglulo, khatdi akhugasu wa katilulo, palamra, Ira agi jang-e, khatdi alung manuan-e, siniu naliu mathakbo daolune. Palamra, Iniu naliu leng pikhai rabo wangkham sira malai-e, khatdi naliu leng pikhai rabo abang sira mase-e. Tingwang niu pakhuga wanglo chiujiu aliu mai hinatu kujiu bambo-e. Nang chariu magenthiubo hasai, Tingwang khuga wangraleng pageng ha-e. Nang masanbo mai thiu-e sai, nuan ha-e chiusai, nuan gu bangrin phungbo ha-e chiusai, Tingwang khuga wangraleng pageng ha-e. Nuan patiu haisi digulo, nuan gu bangrin haisi digulo. Rapiu, i nsuan jini jujiu kakheng thiu mangai mine, kuak khai khelo patiu haisidi Tingwang khuga wangraleng-e. Jiu, sichiujiu di Tingwang khuga tudi ni wangsuibo. Tingwang yo, i pujiu mijiu, make jiu mijiu, Bible kenlu mak mane, kuak khai khelo. Pawan kamachang Tingwang khuga wangraleng atu kujiu bambo-e. I talak mom lam thiukhai mine chiu sironna makge chiubo tu-e. Rapiu, i thaijun ra jini ju mane, akiname family worship kam lamne chiudi Tingwang khuga paokhai di, tinggu kamaobo bamlo. Tingwang khuga wangraleng, pawan kamachang kujiu bambo-e. Pawan kamachang wangra-e. Wangdao lakge chiubo ha-e. Tingwang tuhoira arathoi chiukhai lakge chiubo ha-e. Tingwang tuhoira akhugasu diujiu bamme chiubo wan ha-e. Sichiu pakhuga wang makge sai, aliu patu ku makge sai, degasuniu aliu kamalum maibo mathabo khatdi agi-manaibo se daoralo. Aliu patu kubo gasuniu, pakhuga paokhaibo gasuniu, pakhuga wangbo siniu, aliu khuga mathabo khatdi agi-manaibo se wangbo-e. Siniu phumling maidung khang yo, aliu Tingwang khuga wangraleng rijiu-e, pawan chiu pawan makge chiu mitukhe. Ai mao mengjiu tadjiu bambo puidon gasuniu de, Rapiu atu lungsa khalanlo chiujiu aliu wangra-e. Sigasu, ai chiu mao sang maobo, chiu niu sang niubo, chiu maksai makhang gabo ringting tu ronna makge. Sichiubo ringting tu ronna nge chiusai, Tingwang khuga wangraleng, wang makdi sui mane. Chiubo makge, dinnu dinlan bam lad kumjiu, khatdi aliu si bam lad kumjiu, aliu haise nuan gu mipum-e, nuan jaiga luangjiu bambo-e. Mai hina aliu nuan mai thiujiu bam-e. Pawan kamachang Tingwang khuga wangtan tadle leng pageng bambo-e. Jesu tu malum mai, aliu Christian maigu, mathabo nai agi-manaibo, matha ringabo nai agi-manaibo haise, pawan machang khatdi palam hinaga chiubo-e, pawan machang khatdi palam hinaga Tingwang khuga mangiu khaijiu lungbo gasu wangbo-e. Naikhat gasu ronna makge, Charaky ga wangkhaibo gasu ronna makge. Nchun family worship kamkhaibo gasu ronna makge. Pawan kamachang Tingwang khuga mangiu khaijiu, Tingwang alung ga rikhaijiu lungbo gasu, Tingwang khuga mangiu khaibo gasu, siu tingkam malum maibo Christian maibo mathabo khatdi ringabose, agi-manaibo se wangbo-e. Haise Jesu tu, Jesu se atu rankhai piu-e, Jesu se atu ranpao-e. Aleng jeng gasuniu pa chariu magenthiujiu saikhai mibo-e. Patu malumjiu, kadin piujiu, pasai lungne, pasai suijiu lungne chiujiu chapkhaibo gasu wangbo-e. Jesu khuga mangiu khaiboga, nang maningtang khe di sui, nang maningtang makge di sui-e. Chiudi siga nang agi-manaibo khatdi ringabose daorabo-e. Nang Jesu khuga mangiu khaisai, nangniu rangkang sangkhat khengjiu bamse, lakhat khengjiu bamse pikhai sarabo-e chiubo makge. Chiudi nangniu Tingwang khuga paokhaibo gase naleng kabuibose pikhai rabo-e. Sigase nakhuga agi-manaibose pikhai rabo-e chiubo-e. Nangniu changam khatleng khengjiu bamse, wangtang khe di sui-e, wangtang mawang khe di sui-e. Chiudi naleng nang daodaobo gase nagu agi-manaibose bamrabo-e. Yo, pikhai di pikhai rabo-e. Pachun saisuijiu, Tingwang chun saisuijiu khengsai, pageng kabam saisuijiu khengsai pidi pikhai rabo-e. Chiujiu khat khatbi tadi, aliu chamaina gu maningse tangma bam khe di sui-e, chiudi Tingwang gu maningtang makga akhuga agi-manai bamdao rabo-e. Dinlu di, dilenjiu bambo aracham. Saokhajiu, taikha khatdi, I chara tien thiune chiujiu ariak kadi bamniu jiulo. Saokhajiu, naikha khatdi I pastor thiune chiujiu chara tien thiujiu bamniu jiulo. Chara tien thiujiu bam tadi, pastor ngam kam makjiu, katam tambo ngam I kamlu-e chiujiu chara tien thiune chiujiu agu ki, achamaina gu kengkak thiu-e. Chiudi chara tien thiune chiujiu chapkhai makjiu, Tingwang niu kukhaibo wan wang tingga, kengkak khaiboga, sigase aleng agi-manaibo bamme. Aga phenmai, lungwi singkhiumai, atheng kadi thiujiu di bamme. Yo, ngao-e chiujiu bam tadi, aleng siga masia sunsun makbo. Chiubora, aleng thiujira I lung kabam haisiniu, angam haisiniu wide chiuse lukhai-e. Naikha khatdi I haiga, aram Liangmai Baptist Church Imphal ga pastor thiune chiujiu agun, amalum, masa machun bamme. Katam tam lam tadi pastor thiune chiujiu I wakhatdi machun bamme. 15 kum kaluang wanglanjiu, kaluang ga bamlujiu, I tien suibo tienjiu, masan siak dinsai farm kamlujiu, pakak pakak ga I chiujiu church tu nkha suibo nkhajiu, tadron pun suibo ga tadronjiu, tadne chiujiu I kaluang wanglanbo-e. Chiudi haiga wanglanne, haiga chara niu wanglanne, kukhai mibo-e, chara niu aleng kuwan pikhai mibo-e chiu. Chiuboga, wilam I kaluangga lungjiu kabambo, kaluangga lungraleng plan kamlujiu wangbo tu maningsai, chamaina chiujiu, tuhoidi I masinjiu bamme, tuhoidi sisi tu sichiu khai ni-e, chiubo si bam ning-e. Dekamjiu, sichiu sai I tasen chalan, akhuga mali malan de chiu bam tadi I thin kani thin suibo, pakha aronna adjust thiu suibo chiu si bamde. Chiu haiga wangsai, agu talop di I adjust thiude. Na, sichiubo, ai chamaina gu lu kanibo pamalan thiu makge. Chiudi Tingwang khuga paokhaiboga, Tingwang niu lu kanibo tadboga, Tingwang niu kukhaiboga tadboga, aleng kimbo kachiu si bamme chiubo tu-e. Chiujiu, tuhoi tuhoi lungjiu, o, I kaluangga wang lungjiu bam masuangde, haiga wang haisiniu aleng geng-e, Tingwang niu atu thinpiu khai-e, chiubo si aleng lutao-e. Sichiubo-e, sichiubo tu dinbo-e. Tingwang gu chiumaksai kamalum maibo, matha ringabo, khatdi agi-manaibo kachiu maise, ainiu lu kanibo tintang maga bambo makge. Chiudi Tingwang khuga mangiu khaijiu lung maga, Tingwang khuga pao khaijiu lung maga, Tingwang niu ju kakhaibo ga si bambo-e. Siniu, aliu, chaliu magenthiubo wangjiu bam tadi, changla tanglabo wangjiu bambo wan ga tadi. Sigasu, paraha thiujiu ariang namaidung khang, tasi ningting thiujiu, paraha thiujiu tuhoi naliu pache khat loilu, class 12 loilu, dechiu ralo simak lan makdi suye. Sigasu paraha thiu khang lujiu graduation loilu wangbam matingga, naliu gu transition period wangbam matingga, dechiu ralo, changam government service karap rama, or chiumaksai i katam tambo, further studies, master degree lan rama, or chiumaksai i business kumbo kamsu rama. Sikumbo wan haise, aleng kakungbo wan khat-e. Chiu sikumbo wan ga si-e, aronna kam maningbo se, tingkap chiu midulo chiubo se. Chiudi, nang kamlu mamai thiujiu, Raha wang bambo-e, Tingwang bamme, sigase Tingwang khuga se mangiu khailo. Chiusai, paniu natu siao khai sune, natu ju khai sune. Ai namai thiujiu, mainiu, Bible camp tadbo tingga, charatin thiu haibo ye chiubo tingga, alungchun emotional thiujiu, i charatin thiune. I class 12 loisai, graduation loisai charatin thiune. Aronna chiu chap haibo si chiu bam bamme. Kawibo sai chiu madung makge. Chiudi, sichiu khanglujiu, sunai, ari katikhit, kamni tamibo, ja. Sibo charatin thiune, chiu sira, mangai la mibo, o mangai, si khe khe najiu tadi, agu puitat kalilanbo, agu career kalilanbo, chiubo sidi habo makge. Chiubo sisidi mao-e chiubo tu makge. Chiudi si hinaga sidi, Tingwang niu maluang khaibo bammi sai, agi-manaibo se bamrabo-e. Naleng kimbo kachiubo se bamrabo-e chiubo tu-e. Siniu, aliu khuga, pawan kam machangga, Tingwang khuga mangiu khaijiu lungbo ringting se lungkhe. Chiubo sai, nakhat nakhat gu tilungga bammi tadi, suannai karingting ga lunglungjiu khangjiu bambo ga tadi, kating karingting gu kaloibo wanwangbo ga tadi, aliu khuga matha malabo, khatdi ringabo kachiubo si dao sune. Sigase aliu jipjiu jiujiu jip sune. Nchun, thainchun wangjiu, tingthainai aliu Tingwang gu chunning ga lungkhai lule sai, jipjiu jiujiu jiplu sune. Sunnai karingting gu ji mathak kiu naidi, o, suide, thainai rani ji mathak gu suide. Aji bamnai, kalong ga akhi khailo, aji bamnai siga akhi khailo. Aphai ani neng sichiu akhi khailo. Chiujiu, aronna kadin si bammi sune. Sichiubo ringting se lung raleng jeng gasuniu, aliu Tingwang khuga mangiu khaijiu lungbo ringting se lungjiu bamkhe, khatdi lung raleng din ka. Pasambo ladkeng gasu, din chani khatga chiu khatnai mathiu riga Tingwang niu thoidam dibo pikhai thiulo.